أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البرج الأول, тӀоцебесеб бурж. في جواب مسألة. Хадур сараб суалалъе жаваб балъулъ буго гьаб. لزم واحد, цояс тӀадчӀей гьабуна мисалалъе عبادة الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасе лагълъи гьабиялда, кин, جمعة وجماعة. Рузманалдеги хьвадана, имхала щибаб къоялъ щун ва жамагӀатгатиги хьвадана, ذكرا وتلاوة, бажарухъе Аллагьги рехсана, Къуръанги цӀалана. واتخذ من عند نفسه وردا صباحا ومساء. Жинцаго жиндиего радалги бакъанидаги гьабизе вирдги ккуна, гьабуна. ولم يأخذه من شيخ, имхала устарасухъеги ун эсухъа босичӀо гьаб. Гьанже, فهل يكون سعيه عبثا؟ Гьас гьабураб гьабгощинаб гӀибадат-тӀагӀат гьаб жо гӀадада холищ? وما يقوله أهل التصوف. Гьанже аб тӀарикъаталъул агьлуялъ абулелъул магӀна щиб? Щиб гьез абулеб жо? من أن كل من لم يتخذ له شيخا, жиндиего устар ккечӀев чидила, فشيخه الشيطان. Гьесул устар шайтӀан бугила. فيحبط عمله, гьесул гӀамалги фасадлъулила, батӀуллъулила, гӀадада холила, وسعيه عبث, гьесул кинабго хьвада-чӀвади ва гъавашари тирхакӀичи эбги гӀадада хвараб жо бугила. أهو حق أم لا, гьез абулеб гьеб калам, гьеб жо хӀакъаб, битӀараб жо бугищ, гьечӀищ? فإن كان حقا, гьеб битӀараб батанани, гьез абухъе батанани эб. Гьанже, فما معنى قوله تعالى, гьаб ТӀадегӀанав Аллагьасул калам кинха бичӀчӀилеб, гьелъул магӀна щиб? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لا نضيع أجر المصلحين. وقوله تعالى, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб магӀна щиб? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. В общем, гьабураб лъикӀлъиги квешлъиги гӀадада хвеларо. Квешлъине бичӀчӀана, гьелъул жугьун лъикӀлъиялъул гурищ гьа? ГӀибадат-тӀагӀат гьабураб лъикӀаб жо. Гьеб жо Аллагьас абулеб гьа кӀигони бакӀалда, жинца гьеб гӀадада хвезе толарила. Гьелъ магӀна щиб гьеб? فنقول, нилъеца абила, وبالله التوفيق. Аллагьас кумек квербакъи, Аллагьасдаса мугъ. ومنه نستعين وبه نستمد. Нилъеца Аллагьасдаса мугъ гӀавну кумекги тӀалаб гьабулеб, имма халал гьединго гьебго мадад кумек тӀалаб гьабулеб. وباسمه نتبرك. Имма гьанилъ доб Аллагьасул цӀарги бахъун, бисмиллаги бахъун, баракат тӀалаб гьабуна, лъица гурищ, баракаталда бисмилла бахъу. Жиндир цӀар чинха баракаталда бахъулев. Гьев вуго гьев Аллагь. وله الحمد والمنة. Имма халал эсие буго гьа кинабго реццги, имма халал миннатги. Нилъеца абила. إن من, хӀакълъунго щив чи вугониги, أخلص في ذكره وعبادته. Гьабулеб Аллагь рехсейги, цогидаб гӀибадат-тӀагӀатги, гьелда жаниб жиндир ихлас букӀарав, ихласалда гьеб гьабурав, لا يكون سعيه عبثا. Гьесул гьеб гӀадада холаро. وإن لم يأخذه من شيخ, устарасухъа босараб батичӀониги эб гьабулеб жо. Дикро. بيد, кинниги. أن السالك بنفسه. Живго, гьеб мехалъ нафс куцазе, гьеб мехалъ бацӀцӀадаб ихласалда гӀибадат гьабизе лъугьарав чи. Устарасухъе инчӀого, имахала, исматлъухъе гьабичӀого, живго гьеб жо гьабизе лъугьарав чи. لا يهتدي كثيرا. Гьев чи гӀемерисеб мехалъ, гъалибияб мехалъ, гьев чи тӀовитӀун кколаро إلا إخلاص العمل. Гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат бацӀцӀад гьабиялде من الشوائب المحبطة له. Гьеб гӀибадат, имахала, фасад гьабулел, батӀул гьабулел, имахалда гъоркье лъугьунел, жура-гъуралел жалаздасан. Бал гьелъул гӀаксалда, гъосул гъоб кинго бацӀцӀалъилеб, гьебни кин букӀинеб жеги тӀадеги, يراه, гъосда бихьула: أنه أحق بالثواب بعمله. Жив, имагьалал, кириялъе мустахӀикъав вугила гьаб жиндир гӀамалалъухъ. Гьаб сабаблъун, има, жиндир кири щвезе кколила. Гъосие гъов щвезе кколевлъун бихьула гъосда. ХӀалтӀухъ харж киниги. وينجو به من عقابه. Гьеб мехалъ, жив дила Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабалдасагиха аб сабаблъун хвасарлъула. Ай, асул гьеб игӀтимад букӀуна гӀамалалда. ГӀамалалда мочӀан чӀухӀи гьабуге гурищха? وينسى, аса кӀочон тола, غالبا, гьединго гӀемерисеб мехалъ гӀемерисеб гьедин букӀуна гьеб. الحكم للغالب бугурищха? والنادر كالمعدوم. Тесса بالغالب абизе ккела. ГӀемерисеб мехалъ гьединал чагӀазда, гьедин лъугьарав чиясда гӀемерисеб мехалъ кколеб жо буго гъосда кӀочон тей: فضل الله ورحمته. Аллагьасул цӀобги гурхӀелги. ولا يعلم, мискинасда лъаларо, гьав факъир, гьав мискинасда лъаларо, أن كثيرا من أعماله. Гьадинан гьаб игӀтимадгунха, гьаб хӀалалда жиги вукӀун гьабураб гӀемерисеб гӀамал, يكون سببا للعقاب. Наоборот, асие гӀакъубаялъе батулевлъи. Кириялъин кин букӀин? لرؤيته عمله، وأنه مخلص فيه، وإعجابه بما عمله، وشهوده أنه خير ممن لا يعمل. Уцин скалда гъосда жинирго гӀамал, ну, лъикӀаб гӀамаллъун михьулеб буго. Жив гъова хӀакъикъаталда ихласалда гьабулев вугил абунги вуго. Гьеб мехалъ асул батӀунев гӀужбу. Гьединал жоялъул хӀасилалда асул гӀужбу бачӀунев. Бегьулареб жо. Гьеб мехалъ: وشهوده أنه خير ممن لا يعمل. Гьеб мехалъ цогидазасан, гьаб жинца гьадин лъикӀаб гӀибадат гьабуларезасан, живго лъикӀавлъунги вихьулев васда. Гьеб буго бегьулареб жо. Бегьулареб жо, заралияб жо, хӀарамаб жо, гьукъараб жо бижизабулев ас гьабураб жоялъ. والحال, гьеб мехалъ хӀалги бугеб хӀалалда, أن بعض, гӀарифиназ قد قال, абура: من رأى في إخلاصه إخلاصا يحتاج إخلاصه إلى إخلاص، كما سيأتي. Ну, хӀакъикъат гьадин буго. Щив чунанигиха жинда ихлас бихьарав, гьеб мехалъ жинца гьабулеб гӀамал ихласалда бугилан гьеб пикру жиндир бачӀарав чи, гьеб мехалъ гьесул гьеб жинда бугилан ккараб ихлас бугоха ихласалде хӀажатаб, гьеб жо ихлас ккола. ومن المعلوم буго, лъида лъалеб жо буго, أن ترتب الثواب على العمل. Гьабураб гӀамал-гӀибадаталъул кири щвезе ккезе тӀаде гьеб бачӀин, гьелъухъ гьеб кьей, منوط, бараб, бухьараб букӀин بالإخلاص فيه. Гьеб мехалъ гъоб Аллагьасе гӀоло. Гьеб мехалъ وإنما الأعمال بالنيات. Гьеб мехалъ гӀамалалги ругелгоха ниятаздалъун. ГӀамалазул сихӀат бугоха ниятаздалъун, гурищ? صحة العمل. كما ورد. Ай, إنما ثواب, гьа, гьебги валуха. إنما ثواب الأعمال بالنيات. Гьала нилъер гьанир рекъараб мун гьабу. ГӀамалазул кири букӀуна нияталда рекъон. لا بمجرد العمل. ИцӀго гӀамал гьавурав гӀоларо, имагьалал нияталде балайсихъала. ГӀибадаталда жаниб букӀунаха, кӀиулеб буго гъорищ гьаб. Нафсул амруги букӀунаха, заннул мукаллафиги букӀуна гурищ гьаб. Гъоса жаниб бугеб жо. ТӀасан гьабулеб жоги букӀине кколаха, шаргӀалда рекъон, шурутӀ-арканги цӀун гьабулеб гурищ гьаб. ТӀаде имагьала аслияб гъоса жаниб бугеб жо. Щиб жо гьабулеб гьеб, киямни ният, къасд, щиб асул хӀал. وأن مقصود أهل الله. Амма гьедин лъалеб жо буго, агьлуллагь, Аллагь лъалел. Аллагь лъалелде щвараб агьлуялъул макъсуд لا يكون букӀунгутӀи إلا العبودية المحضة. ИцӀго Аллагьасе лагълъи гьаби, Аллагьас гьабе абураб жо гьаби, гьеб буго азул тӀокӀаб жо гурчӀагурал. Ва тӀалаба саваб, гьединго хӀакъаб буго, кири тӀалаб гьаби гъолъухъ, данде жо тӀалаб гьаби Аллагьасасан, عندهم гъоза аскӀоб, كعبادة الأصنام الحسية. Мун нилъер цере ругел хъанчал, гьезие лагълъи гьабиго гӀадаб жо буго гьезда аскӀоб гьеб, على حد سواء, цо даража, цого жо. كما ذكره الشعراني, рехсараб гӀадин гьеб في لطائف المنن ولواقح الأنوار. فحسنات الأبرار سيئات المقربين. Кан гурищ? Гьанже лъабу даража бугурищ? Цо ругоха, цо гӀибадат гьабизе болаха. Аллагьас дуниялалдаго ва балагь-къварилъиялдаса цӀунизилан, гурищ? Гьедин гьабулев чи рикӀкӀине гури. Да, цоги бугоха, гьеб магьула Аллагьас ахираталда жужахӀалдаса цӀунизилан. Гьел чай ккела абрарал. Гъусел муслихӀин гӀадаб. Да, гъул чай руго гьав же, гъузул же данди жо чӀо гьазул. Аллагьас жужахӀалда реханиги гъузул къварилъи чӀо. Гъузие просто Аллагь разилъи. Аллагь тӀадкъараб жо гьабул чай ругал, и всё. Дальше уже гьабул жо Аллагьас гьабила гьеб жо. Это мукъаррабин эти. Да. Абрарал, мукъаррабинал и первый даража гьеб. Абраз гъотлъинатила, мукъарраб гурилчи, абрал кила. Гьеб гьанже гьалул хагъул ахӀрарал гурищ, ахӀраразул гӀибадат. Гьазул мурадал гьечӀо. АхӀрарал рукӀин хал мукъаррабиназги абизе гурищ? Да, да, да. Да. والسالك مريد، الذي سلك. Ну, мурид ккеларо, ну, тяха, ну, загъуриша. Ну, гьажибго жинда уги мурид гьачи вахав. الذي سلك, жу лъугьарав, في طريق الذكر والرياضة. Ма Аллагьги рехсезе, нафсги куцазе, къачӀазе, тренировать гьабизе, بنفسه, жинцаго, тренерги гьечӀого гурищха, жуго заниматься жу лъугьарав чи, قد لا يتنبه. Гьев, имагьала, къад гьабала таксиралъе белбилари. لا يتنبه, гъов жуго кантӀуларо. ГӀемер. А, гӀемерисине. Таксиралъ. Такъдир лъурал таксиралъ. Да, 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 да. Гьев гӀемерисине гьал. غالبا كثيرا، كثيرا. Гьев кантӀуларо إلى دقائق الرياء. فإنه, гьеб рия абулеб жо, أخفى, балъгояб буго, من دبيب النمل في الليلة الظلماء. БецӀаб сардилъ, имахала, цӀвакараб ганчӀидасан унеб цӀунцӀрадул, имахал, гьаракь, гьалъул сас. Гьалъул нилъер гӀинда рагӀулар гурищха? Гьалдасаги балъгоя. ويقع, гьев чиги ккола, في المهالك, има гьалаглъулел, гьел гӀамал хвезабулел, гӀадада хвезабулел, гьабурабщинаб гӀадада хвезабулел. БакӀазе ккола гьев, гьеб хӀалазулъ гьединаб гьаматул гьесеб ахӀянан. Мер. ويكون له. Гьа, ошиб масаниха саликасе букӀуна في كل مقام من مقامات السالكين عمل خاص بذلك المقام. Гьаб общий читахъе. Да. لا يجوز له الانتقال إلى غيره. Гьанже وإن انتقل, ва хадусел тӀиб гьерихъаде тавнанигъов, يحصل له التنزل, наоборот, гъов вортула, гъущтӀула, додив вачӀуна гъо. Нуро назад нахъе ккола гъо, وينقطع عن الترقي. Эхеде вахиналъе къодун кколагъо, чӀолагъо. Гьанже магӀна абги лъаларо аса гурищ? Аса гьалдан лъаларелъулха. Гьанже тӀаде ва шайтӀанги يجري билълъанхъула من ابن آدم مجرى الدم، كما ورد. Гьединан бидурихьазани би гӀадинан, има чархалдани бокьухъин хӀалтӀулеб жо буха шайтӀан. فيجتهد, гьимахалал гьединан бажари бугеб гьеб шайтӀан, кверщел бугеб гьеб шайтӀанги, олъи цӀакъ бахъулаха في إغواء العبد وإضلاله, гъов къосинавизе. ويكون نفسه الأمارة ги букӀуна معينة له. ТӀаде асул жуго авги вуго, асул чархги буго, асул натура сутго буго шайтӀаналъе мугӀинатан, квербакъулар. فيري, гьимахала шайтӀаналъ аса бихьизабула القبيح حسنا. ХӀакъикъаталда къабихӀаб жо аса бихьизабула хӀасаналъун. فيعمله, има аса гьабула. والحسن قبيحا бихьизабула, فيمنعه منه. Има иб лъикӀаб жоялдасан гьинахъе чӀола بإلقاء الوساوس. РекӀелъе гъудинал пикраби рахун, ва сагъди михьизабун. فحينئذ гьимихалда يبقى, гьав хутӀула بلا وصول. Гьимихаласе щвечӀого, ويجره الشيطان إلى سبيله, жиндир нухде. فيكون شيخا له. ФалхӀасилалда асул шайх ккана гьав шайтӀан. ШайтӀан бугони асул устар. يتصرف فيه كيف يشاء. Инде бокьухъин ва содани хӀалтӀи гьавулеб. УстарчӀого чи хутӀулечӀо. Да. В любом случае. Да, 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 да. Гъоза вискола, устар куничӀан, кунугин вискола гъозаги. Да, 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 да. Ну да, да. Я даже знаю, кто это, инал. Жи устарас хӀукӀунарин абричисте. فيري القبيح حسنا والحسن قبيحا. ЯгӀни лъикӀаб жо квешаб, цо батӀияб магӀна батлъа гури, цалъе Къуран цӀали, кӀал кквей, цалъе жамагӀаталъул пакет хьвади. Гьадинаб лъикӀаб жо квешаб жолъани гъос кинха бихьизаб гъос. Квешаб гьечӀищ гъосие, квешаб гьечӀищ гъосул риял гьабулеб. فيري القبيح حسنا. Да, гьанже гъосда гъоб риялда гьабулеб бугеб, на самом деле, риял гьабулеб жо гьебда квешаб жо гьечӀищ. Гьанже гъосда ккезабулеб жо лъикӀаб жо гьабулеб бугел, кӀудахъаб жо гьабулеб бугел. Да. Да. Гьанже мисаллъун гъосие, устарасухъе ингиха, нафсалде данде, на самом деле гьабизе кколеб жо, гьабизе кколеб къагӀидаялъ, гъоб буго хӀасан гурищха? Гъосе махал къабихӀалъ михьизабун. Даже гъоб интикъал жинцаго устар гьечӀого, жинцаго жого гьабуличӀищ гъоб дальше? Гъобги устараб къабихӀ гьабуличӀищ гъоб? Гьаб мисал босун, да, мисал босун гьанже. Да, мисал гъос, цо тӀарикъат архал цӀун лъун бела гъоб жого, хӀалтӀизе гурищха? Да. Гьанже гъосда щиб бахъал мисал босун гьаб точка, гьаб макъам, гьаб латӀифа жиндир мухӀканлъун букӀин. Да, да. И он начинает дальше идти. Да. И тот тоже говорит ему: «Очень хорошо. Да. Давай дальше». Да, да, да. КъабихӀаб жо хӀасанлъун бихьизабулев. Да. Ну, самолечение абулев гьав. Да, да, да. Самолечение абулев гьав, гъол зарал тӀолев гьав. Гъосда кколеб буго, на самом деле, дару биги кколеб бугел. Лечение абулев гьав. Точно, точно. Доб цо чияс мисал бучӀеха доб. Ва шайтӀаналъул мусдани доб свалкалде рехун батарав чиясул мисал бугин. Да, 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 гьебги бачӀаралъугьани, да. ويركب عنقه, гъосул горбода рекӀуна гьав шайтӀан, كما يركب الحمار, хӀамида рекӀунеб гӀадин. وقد قيل, гьалъунго абуна, الرياضة بلا شيخ. Вала, врач, тохтур, устар, тренер. Гьебги гьечӀого, амма нафс тренировать гьаби, гьеб къачӀай. Гьелъ لا تورث, гьекъоларила إلا الوسوسة والجربزة. Жазбара. Жарбаза бугин ккола. Вот. Ре буго гури? Да, точка нахъе бахъизе ккола. Жарбаза. Да. З надо перенести. Просто точку надо перенести. Да, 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 да. Жазбара абулеб гьезие гьечӀо, жарбаза буго. Жарбаза. Жарбаза буго, وهي استعمال الفكر فيما لا ينبغي كالمتشابهات وعلى وجه لا ينبغي كمخالفة الشرائع. كشف اصطلاحات الفنون والعلوم. Гьеб гужа жуба, жарбазатги. Васвасат, жарбазат. А, это всё равно. Да. Мекъаб рахъалде инха. Мекъаб рахъалде ккей, мекъаб пикру хӀалтӀи. Мекъаб жо. Гьабизе кколареб жо. وفي الفضل المنير абураб тӀехьалда буго. وكان, يعني أحمد الرفاعي رضي الله عنه, вукӀана يقول абулев: طلب الطريق بنفسه. يقول. من طلب? А, من. من طلب الطريق بنفسه, имма жинцаго гьа, йигур лъугьун. Аллагьасул нух, Аллагь бизе гьали, гьарилъ лъарав чиха, تاه في أول قدم. Гьесул тӀоцебесеб галиго мекъи кколила, гьеб бакӀалдаго къосунила. ТӀоцебесеб галигоха гьесул гьеб нухда чӀоларила. Гъобго уже цоги балканила. Ага, сакъата. Сада ибул даллаги бу. ضل. Ага. Да. Мекъи кколила. Да. تاه في الأرض ذهب متحيرا. تاه الإنسان في المفازة ضل عن الطريق. Гьеб мехалъ, ومنه يستعار إلى لمن رام أمرا فلم يصادف الصواب. Рижа цо иш пасбан асулха, имма вазани فلم يصادف الصواب тӀаде ккечӀищияс абула, فيقال إنه تائه. المصباح المنير. Ити гьаб тӀехь-тӀехьанса къачӀамуй? ГьечӀ, старча чанго буржу. Абаршун, антлъа буржашун. Иншаллагь, сигун цеца къачӀалевинав. Хадура чӀинил махцӀала. وفي الإحياء буго. فكذلك, ну, цебе бицун батила цо жо гурищ гьаниб, فكذلك гьедин гундилаха, المريد-ги يحتاج إلى شيخ وأستاذ يقتدى به бугури. يقتدي валалъ. Да. Имахалал жив, имахала жидеда нахъ ритӀунев. لا محالة чара гьечӀо. Обязательно хӀажат бугин кколчӀо вугилан. ليهديه, имахала дос жив тӀовитӀизе, إلى سواء. فإن سبيل الدين غامض. Гьебмагъала гьаб динияб нух, магъдиналда жаниб битӀун ин. Гьебмагъала гьаб жо бугилаха, балъгояб жо гурищха, захӀматаб жо, бахчараб жо. وسبل الشيطان كثيرة ظاهرة. А шайтӀаналъул нухал гьел ругилаха, церер ругел ругилел, гӀемералги ругилел, тӀатун лъалел жал ругилел. Гьеб автоматом кколел жал ругилел гурищха. А гъобу битӀараб нух, гъобугила захӀматаб жо, гъобугила балагье кколеб жо. فمن لم يكن له شيخ يهديه, жив, имахалла, гьеб сабилу диналде тӀовитӀулев устар гьечӀев чи, قاده الشيطان, шайтӀанас цӀала эв, хаду цӀан вачуна эв, إلى طرقه, жиндирго нухазде لا محالة чара гьечӀо. فمن سلك سبل البوادي المهلكة بغير خفير فقد خاطر بنفسه وأهلك. Щив чунанигила гьажив лъугьарав, гьимахала, дол бадияталлагьа дол алхуда, масал, авлахъазда дура ругелха, жидедасан арал чагӀи хвезарулел гурищха, ва хӀинкъиги бугелха, борхалги ругел, жанаваралги ругел, чанги жоги бугеб, опасносазул цӀураб, палас унев чиха, بغير خفير. Гьимахалар, жив, жинда гъоб нух бихьизабулев, гьимах жив цӀунулев, гьимах охрана, сопровождение гъобги гьечӀого, живго арав чи, فقد خاطر بنفسه وأهلكها. Гьимах гьес жиндирго нафс, живгоха гьеб гьалаглъиялде ваккизавунилаха, гьалагиявунилан. وما قيل абураб лъун бугеб жо, щиб гьеб, من لم يكن له شيخ فشيخه الشيطان, устар гьечӀесул устар шайтӀан букӀуна абураб жо. Нилъ бицунеб жо. Гьеб жо حق ثابت في كتب أهل التصوف. Гьеб буго хӀакъаб жо буго гьеб, асанил гьедин буго гьеб. Амма гьеб гьедин букӀин чӀарабги хъварабги буго тӀарикъаталъул агьлуялъул тӀахьазда. كرسالة الإمام القشيري والإتحاف شرح الإحياء وغيرهما. ГьатӀул чӀалахъал гьениб буго гьеб. Гьанже, وعلة إحباط عمل من ليس له شيخ. Устар гьечӀев чиясул гӀамал, имагьалла, фасадлъиялъе, батӀуллъиялъе, гӀадада хвеялъе гӀилла, عدم خلوصه غالبا, гьесул гӀамал бацӀцӀадаб букӀунгутӀи бугоха, гӀемерисеб мехалъ, من شوائب المحبطات. Ил хвезарулел жалазасан, гӀамалалда гъулъа журалел, имагьалла, гъулъул махӀкӀач бахъунел жалазасан, иб батӀул гьарулел. التي هي سبل الشيطان وطرقه. Тужури махал жал лугьа шайтӀаналъул нухал гурищ? Гъулъул жал. Гъулъачунел бакӀал. والعمل الذي لا إخلاص فيه لا يكون حسنا يثاب عليه. Гьале. Нилъ ихлас гьечӀеб гӀамал, гьеб жо, имагьалла, жиндихъ кири щолеб лъикӀаб гӀамал гуро. وسيأتي في البرج الثاني, бачӀина ما يؤيده, гьанже бицараб жо, иншаллагь, гьулеб калам. ومعلوم مشهور, лъалеб машгьураб жоги буго, أن سلوك الطريق, гьеб тӀарикъала гьеб нафс куцалеб нухде лъугьин, لا يكون букӀунгутӀи إلا بالذكر وتكراره. Гьеб махал Аллагь рехсей, гьеб гӀемер гьаби, гьелдалъун гуро. كما هو مذكور في الكتب. Гьеб бугелъул къагӀида гьурищ? وقد قال صاحب رماح حزب الرحمة, сахӀибас абуна: إن الذكر المعتبر عند أهل الله تعالى. Гьаб Аллагьасул агьлу тӀарикъаталъул агьлуялдасго зикрулъун рикӀкӀунеб жо, рикӀкӀунеблъун бугеб зикру, дин кӀвар гьабулеб зикру, الذي يكون به الفتح والوصول إلى الله تعالى, жиндалъун Аллагьасе щвейги имахалалъе фатхӀуги букӀунеб, هو ккола المأخوذ жиб босараб зикру بالإذن والتلقين من شيخ وارث واصل مرشد. Гьеб мехалъ, гьеле гьединав устарасасан. تتصل صحبته وطريقته بالحضرة النبوية. Гьеб силсилаги гьоркьобе ккун, имахалла устазабазул рахасалда тӀалъун, жиндир хурхенги бугеб имахалла аварагасда. Гьесдасан ирси гьебги щварав, вирасатги бугев, гьебги довги гьавги. لا ما يأخذه الإنسان بنفسه, чияс жинцаго, имма жугьутлъун жинда берцин бихьун гьавулев жо гуро. انتهى فراجعه في الفصل 27 فيه. وقال قدس سره, яс абуна بعد ذلك, гьелдаса хадуб, اعلم, дуда лъай, أن الذكر المأخوذ من غير شيخ, устарасухъа босичӀеб, устар гурев чиясухъа босараб зикру. Мин буго гури, гӀан буго. ГӀан, гӀан, гӀан буго. أو عن شيخ غير مفتوح عليه عارف. Имахала مفتوح عليه عارف гурев шейх, ай муташейх гурищха? Узбуха من عند نفسه букӀина гурищха? КӀиялиб муташейхасухъа босараб. Гьединаб зикру هلاك صاحبه أقرب من سلامته. Гьеб зикру гьабулев чи гьалаглъи, гьесие зарал ккей, гьеб цӀикӀкӀун гӀагараб буго гъосул саламатги хутӀиялъ. Гъосие пайдани кин щвани гурищха? Гъосие зарал ккунгутӀиялъа зарал ккей акърабаб буго, гьев ккола гьесие. لا سيما хасго أسماء الله تعالى. Аллагьасул асмаал хӀалтӀизарулев чи. Гьелдалъун гьабулев чи гурищха? Аллагь, Аллагь, Аллагь мугьа. Гьес видав адал Аллагьасул асмааз рехсон зикру гьабулев. Да. Гьанже гьалъул баян хадуб бачӀин. قال الشيخ أحمد بن المبارك. Гьас абулев. وسمعته, дида рагӀана, يعني عبد العزيز رضي الله تعالى عنه. Доб Ибриз. Ибриз буго гьав АхӀмад бин ал-Мубаракица, гьав ГӀабдул-ГӀазиз ад-Даббагъ. Амма гьасдасан гьав ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъ вана гьав умияв. Амма гьав АхӀмад бин Мубарак щив чи? Асул ва чи, мурид. Асул мурид вуго. Да, мурид вуго чи, амма гьав загьирав гӀилму гӀалимчи вуго. Доб Ибриз хъварав чи гьавги? Ибриз хъварав чи гьавго, Ибризал жаниб буги кинал каламу ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъил калам. Дов усулалъул чи. Чу? Дов жамгӀу жавамигӀ шарихь бугев, гьав АхӀмад бин Мубарак гьав чи. Вацибу, вацибу. Димуе гьури. Гьудин бугин, дов, дехъал гьудинищ буго. Гьав усул, дов жамгӀу жавамигӀ шарихь гьадин бугин. Гьунжамиялъун лъаса цӀалулеб шархӀ буго гьав МахӀалиясул, гьури цоги батила. Гьеб цоги батила. Батила. Гьав чи вана, загьир гӀилмуялъ усулалъул чи вугин гьав, гъос гъов къабул гьавиги. Гьанже дов ШагӀраниясул ГӀалиюл Хавас гьадин гурищ гьав? Гьанже жинда рагӀанила гьав, يتكلم على الذين يذكرون أسماء الله تعالى في أورادهم. Амма гьав жинда вирдазданиха Аллагьасул цӀарал рехсонха гъудин Аллагь рехсолел чагӀиха. Гъузул хӀакъалъулъ кӀалъалев. فقال, гъос абунила رضي الله عنه: إن أخذوها, жидеца гьел росананила гьа, عن شيخ عارف لم تضرهم. Устарасухъа росун ратананиха зарал гьабиларила, пайда гьабилила. وإن أخذوها عن غير عارف ضرتهم. Муташайихасухъа росун ратани, яги жалго лъугьун гьабулеб батани, наоборот, гъоз зарал гьабулел. Гьедин бицунаан жинда гъоса. Гьанже маха فقلت абулев АхӀмадица, АхӀмад ибн Мубаракица: فما السبب في ذلك؟ ГӀилла щибила гьел? Сабаб, гӀилла щибила? قال رضي الله تعالى عنه, гьес абулев: الأسماء الحسنى لها أنوار من أنوار الحق سبحانه. Гьел Аллагьасул асмаал хӀуснаялъ букӀунила нурха. Гьезие щибалъ бугила жинда хасаб нур. Нур бугел зар ругила гьел. فإذا أردت أن تذكر الاسم, дуца гьанже Аллагьасул цо цӀар рехсизе бокьидалха, гьеб такрир гьабун гьединан Аллагь рехсизе бокьидал, فإن كان مع الاسم батанани نوره الذي يحجب من الشيطان وأنت تذكره, дуца гъоб рехсараб хӀалалда мун шайтӀаналдаса нахъе чӀвалеб, لم يضرك, гьелъ дуе зарал гьабиларила. وإن لم يكن مع الاسم نوره الذي يحجب من الشيطان, гьеб нур батичӀонани, حضر الشيطان, шайтӀан бачӀунила, وتسبب في ضرر العبد. Амма гьев лагъасе зарал ккезеха гьинжан хӀалтӀи гьабулев, сабаб гьабулев. والشيخ إذا كان عارفا, гьале хӀакъикъаталдаги гьев Аллагьалде щварав ватанани гьав, وهو في حضرة الحق دائما, ва даимго Аллагьгун хӀузуралда живги вугев, гӀаршийун-фаршийун ватанани, وأراد أن يعطي اسما من أسماء الله تعالى الحسنى, гьанив гъосиеха гъоб зикруха, кьезе бокьидал Аллагьасул цӀар, гъосу малъизе бокьидал, вирд малъизе бокьидал, أعطاه ذلك الاسم مع النور الذي يحجبه, гъоб нургун цадахъ кьолила гъосул. فيذكره المريد ولا يضره. Гьелдаса гъобги рехсолила, гъосие гъолъул щибго заралги букӀунарила, пайда букӀунила. Гьанже ثم النفع, гьанже гъолъ гьабулеб мунфагӀатги, على النية التي أعطاه الشيخ ذلك الاسم بها. Шейхас кинаб нияталда гъоб кьураб, сундуе ва щиб хӀалтӀи гьабизе гъоб кьураб, гъолда бан букӀунила гъолъ кьолеб мунфагӀат. فإن أعطاه بنية إدراك الدنيا أدركها. Гьасиеха, чиясе дуниял щвезе гуришха, ав асие къваригӀун вукӀунха, гьавалъул чи вукӀун гуришха? Гьедин кьунаниха, أدركها, дуниялги щолила гъос. أو بنية إدراك الآخرة أدركها. Имахала ахираталда, имахала алжанги, алжаналъул нигӀматалги щвезелъун кьунани, илги щолила эси. أو بنية معرفة الله تعالى أدركها. Аллагь лъай. Гьеб нияталда гьелъие малъунани устарас гъоб, гьеб щвелила эс. وأما إن كان الشيخ الذي يلقن الاسم محجوبا. Гьанив гъов шейх вуго, махӀжуб муташайих вуго. Имахала жиндаги Аллагьасул парда бугев, Аллагьасул хӀадраталда гьечӀев вуго. فإنه يعطي, гъос кьола مجرد الاسم. Гьадин гӀадатияб, кьола гъос من غير نور حاجب فيها. Гъоб баракат, гъоб нур гъобги гьечӀо. فيهلك المريد. فيهلك المريد. Гьав, فيهلك المريد. Гъолъ, имахала мурид гьалаг гьавула. شرح المحلي على جمع الجوامع. МахӀалли сушев. Да, да, гьале гьав чи вуго, гьав гьечӀищ? Гьав чи вуго, ас-Сиджил Абу Васул Мансур. Имахала فيهلك المريد. Имахала гьеб муташайихас малъараб зикруялъ ва вирдалъ мурид гьалаг. نسأل الله تعالى السلامة. وقال شيخنا رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به. Гьа, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абуна, къуддиса сирругьу. Гьанже Аллагь разилъаяв, имахала Аллагь живги рази гьавияв, имахала жив сабаблъун Аллагь нилъедасаги разилъаяв. عنا гъубтил عنه, رضي الله تعالى عنه وعنا به. Щив мурад, шейхуна? ГӀабдурахӀман ХӀажи, ГӀазиз ГӀабдурахӀман. Гьав чи гьазанаб гьанив сорси сарха. فعلى العبد, гъос абунавли вас, лагъасда тӀадаб бугила, ملازمتها, أي الأحكام التكليفية المتفرقة في الآيات القرآنية والأحاديث النبوية. Къуръаналъул аятаздаги ха, аварагасул хӀадисаздаги чанго бакӀазда ха, батӀа-батӀа гуре сон ругел имахӀ таклифиял ахӀкамал. Гьел гьаризе кколел жал гурищха? Какибазе ккелила ха, кӀалги кквезе ккелила. Имала батанани, боцӀи батани, закат, сахӀги, хӀеж, гӀумраги, цогидалги гьаризе ккелила ха, загьириял гӀибадатал. والدؤوب على ما يقدر عليه منها. Имахала даимлъи. اعتياد, استمرار, من غير فتور. دأب على العمل الذي اعتاده واستمر عليه من غير فتور. Имахала тӀачӀун гуришха бажарухъе? Имахала من الأحكام التكليفية. Да, имахала чӀамулъи, имахала чӀалгӀен гьечӀогоха. Ва цо темпалда гьадинан нашаталда дин вукӀине ккелила гъов. بدوام معانقة الذكر معها. Гьезда цадахъ, имахала зикруялда тӀачӀей, имахала къолбае, гьеб цадахъ кквей, гьеб даим гьабигун цадахъ. ونعني بالذكر, имахала нилъер кинаб зикру абунани, гьелдаса мурадги бугила, الذي يكون بتلقين شيخ واصل, хӀакъикъияв устарас малъараб зикруха. لا الذي يأخذه العبد باختياره, имахала чияс живго лъугьун жинцаго ургъун бахъараб жо гурила, مع دوام الاستناد بالقلب إلى شيخ واصل. Гьеб зикру тӀадчӀизе ккелила гъов, вирдал тӀадчӀизе ккелила гъов. Гьеб мехалда ракӀалъ гъов жиндир устарасде, гьеб мехалда, даимго, гьеб мехалда, мугъ чӀвай дун цадахъ. فإن بدوامه على هذه الأمور. Гьеб лъабаб буго жо. الأحكام التكليفية ги, гьеб мехалда, устарас малъараб зикриги, гьеб мехалда, кидаго устар рекӀелъ вукӀинги. Устарас мугъ чӀвай. Гьаб киги устиго вуссин. Гъусул даим ккелгутни? فإن بدوامه дов гӀабд. Дов даим ккелгутни дахъал умуразда? Гьеб мехалда гьабул, гьеб лъабабго жо гурищ? Гьеб мехалда, да, استناد، استمداد. يصل العبد إلى أن يناله السر الرباني. Гьеб мехалда гьеб السر الرباني. Гьеб жо, гьеб мехалда щвезе, гьеб мехалда гьеб бакӀалде вахуна гьев. Гьеб жо щолеб бакӀалде щола гьев. بسببه يصل إلى التطهير الأكبر. Гьеб мехалда гьеб сабаблъун гьев щола гьа, бищунго кӀудияб, тӀадегӀанаб рацӀцӀалъиялъ гурищ гьа. المذكور أولا، الذي هو غاية الغايات ومنتهى الرغبات. Гьеб буго гьа, гьала основная цель гурищ гьа? التطهير الأكبر гури? Да. Гьеб буго гьа нилъер аслияб макъсудги. Гьеб къваригӀараб жо. المعبر عنه في الإشارة عن الله تعالى. يقال عنه. Гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалъ мугӀ гьадуб ишара гурищ гьа, ишараял тӀалъун жиндир хӀакъаталъги бицараб жо буго гьа. Гьеб мехалъ гьелъул гӀадуд абула: «من كشفت له عن صفاتي ألزمته الأدب. ومن كشفت له عن ذاتي ألزمته العطب». Абун гурищ? Жо, атӀалъ висилат. Да. Гьанже кколеб буго гьаб фаналъе. العطب лавзу بفتحتين هو الهلاك. وهذا العطب буго هو غاية منتهى الأرب. Араб буго гьа нилъер, да, البغية، الأمنية، الحاجة الشديدة ومنتهى مطلب العبد. Гьале, гьалбатӀинав. فإن هذا العطب ккола هو محل الاستهلاك في الحق. Гьазул фаналъ. Гьеб бакӀ буго. حيث يسلب العبد من أوصافه البشرية ويلبس خلعة الاتصاف بالأوصاف الربانية. يسلب. Живго. Мутадибу. ГӀабд вацӀцӀад гьавула гури. Да. Жи гьавулевги ва гьукӀи. Иш. Жи просто так гьавулевги ва гьукӀи. Да, асаса гъул من أوصافه البشرية аса нахъе рехула гурищ гьа, рахъула. ЧӀукӀизарула. Гьеб мехалъ بالأوصاف الربانية, гьеб мехалъ халати тӀаретӀуласта. انتهى ما أردنا نقله من كلامه رضي الله تعالى عنه وعنا به. Гьаб халгӀатаб кӀиабилеб махлукъ бугеб хӀалда вучӀи, потом халгӀата. يلبس, дусда тӀад ретӀун бугури. Да. وقال في تحفة الإخوان والخلان. Абулеб тӀехьалда абулеб. Гьеб мехалъ гьеб калам нилъер руго لمحمد بن أحمد الدردير المالكي رحمه الله تعالى. Дов маликиязул доб машгьурав чи ватила факъигь. ШархӀул Кабирги, ШархӀул Сагъирги. Нилъер мазгьаб, нилъер имамияв чи ккола маликиязул. Гьеб мехалъ гьадул тӀарикъатал чи уна гьайван. Гьеб мехалъ гьес абулеб, الخامس ила, يعني من أصول التقوى الحقيقية. Гьеб мехалъ гьеб ихӀсан гурищ гьеб, التقوى الحقيقية, батару ин бала гьелъул усулаздатан гьенир цӀунизе кколел адабал, гьенир рукӀине кколел жал, хӀадисаз кколел жал, гьезул щуабилеб бугила دوام الذكر الذي لقنه له شيخه. Устарас малъараб вирдаби. لا يتجاوزه إلى غيره إلا بإذنه. إلا الأوراد المخصوصة بطريق شيخه. ТӀаде гьадаб гьалнитилан, гьеб мехалъ, гьеб тӀарикъаталъун гьарулел жал ратани гьаниха эл хутӀун. ТӀаде хадму сададав нижал гьукӀна гурищ. ثم قال, цин гъос абуна, بعد كلام. ومنها، أي من الآداب التي تطلب من المريد في حق الشيخ. Устарасехун муридасдасан тӀалаб гьарулел адабаздасан ккола, ملازمته الورد الذي رتبه. Устарас жинде бихьизабураб вирдал тӀадчӀи. فإن مدد الشيخ في ورده الذي رتبه. Устарасдасан щолеб мунфагӀатги, кумекги, баракатги гьеб буго устарас малъараб вирдалда жаниб. فمن تخلف عنه فقد حرم المدد. Вирд тарав гьев чи вуго мададалдаса махӀрум тарав чи. وهيهات أن يصح في الطريق. Гьев чи гьеб тӀарикъаталдани витӀун кин гьай вуккилав? Гьеб жо багӀидаб жо буго. ثم قال, цин гъос абуна, بعد كلام. ومنها, ягӀни, ومن الآداب التي تتعلق بالمريد في نفسه. Гьанже махалъ лагъас по отношению к себе гурищха гьабизе кколел адабал, гьесда хурхарал адабаздасан ккола أن يأخذ بالأجود في العبادة. Тоцебесеб иргалда гъос гьабизе ккола гьа гӀибадаталдасанха бищун лъикӀабаб, мацӀикӀун беццарабаб, мухӀканабаб. Гурищха? Жайид. Юсалсман лъажукӀна. لا ينتظر بذكره وعبادته ثوابا ولا فتحا. ТӀадеха гъоб гьабулаго гъосул балагьи букӀинароха, ва ажизатун букӀинароха кириялъухъги фатхӀиялъухъги. وإنما يعبد الله تعالى. Гъосул мурад букӀина, гъос кӀовухъе ният букӀина Аллагьас гӀибадат, лагълъи гьаби. Аллагьас тӀадкъараб жо. Гьеб буго дица гьабизе кколеб жо. Угьа, ду, дез мусульман гурищ гьадаб. ГӀабдулла афандияс, гьикъумуха дов инхосукъудияс гурищ? Нушизе лъачилан. Лъида цӀехун бу? ГӀабдулла афандияс. ЦӀехун бу лъица? Инхосукъудияс. Аха. Мусульман гьадамал хусукъумуха, нушизе лъачилан. Инхосукъудияс, ГӀабдулла афандияс амуха, Аллагьас лагълъи гьабизе вилълъан дуда нахъвилълъан. Жугьила тӀарикъат лавлев гъудияс. Шадмагъ кьун дусавр битӀун кумилъула. Шал аснагъ кьун кула азавр битӀун кумилъулев гъудияс тӀадибан тӀула. БитӀарал творчес мурад буха, Аллагьас лагълъи гурищха? Аллагьас лагълъи букӀинаха. Аллагьас лагълъи гьабулевха, устазда такълид гьабун. Да. Олсани, как базвела гьами, заболсани, гьабулищин гӀибадат, такълидан гьабула гурищха? Конечно. ШафигӀияс нахъ рукӀун нилъ, яги цоги мазгьабалда рукӀун нилъ. Имамалар. Гьаб бакӀалдаха нилъеца гьабги гӀибадат буго, гьаб вирдги гӀибадат буго. Да. Нилъеца гӀибадат гьабулев гьав сас нахъ. Ас малъараб гӀибадат. Аллагьас лагълъи гьабулев нилъеца. Ас малъухъе. Гьадаб мурад буго Аллагьас лагълъи. Гьада. وإنما يعبد الله تعالى إلى أن قال. Усталчи абулуха, لكنه لا يشتغل إلا بأوراد الطريق وما أذن له فيه الشيخ. Гьалда гуро ва машгъуллъа. Да, гьанже доб чӀасулияс бицун мунав. Тела гьанже иш гьадуб. Доб мисла сухӀун доб гьанже саматила. Доб как? Раджуга кибанха. Гьадугъус амуха гъуб. Шуила вакъа дижун бара. Гьав цӀалила мугьа. Гьанна чурги бамбаркула. Сес мухӀин чӀаскӀалист. Да. Се вахъна ункънукънуха как база. Гьема халас. Дигъав цӀалила мугьаса. Ас саммо жинда лъалалевила мугъ, яс. Жинда лъалиб вана, жинда цӀалиб ванила. Амма гьаб вирдал, гьаб зикру, гьаб журналха жу гъуб цӀализе регӀичӀил. Жинда мах кӀочун танила. КӀочон тани воши самона вообще, юсмики. Да, жинда рекъа лъалиб варжоха. Ага, кӀочон тани. Да, жу гьаб вирдал аса, гъолда регӀичӀугоха. Жинда кӀочон тани. Хула жанжи. لكنه لا يشتغل إلا بأوراد الطريق وما أذن له فيه شيخ. Алих, алих. Да, да. Чисто гъолда тӀачӀиял гьав уже кӀочон танила. Да, да. Да. Ибуху къари гӀаризаб къайдури. Да. وما أذن له. Да.